Мы всем заявили, что будет супергость, а пришёл обычный человек. Но этот обычный человек в необычной рубашке. Плохие видео, испорченные видео, это всё дело рук одного человека, друзья. Замечательный оператор, многодетный отец. Аьше, ногайларды коьбейтуьв керек. Пособие дурыс. А кто это к нам пришёл? Буьгуьн сага Байсултаннан соьз тийди, мен айттым. Кокты вообще настроение йок сен. Бизге урыскан эди. Вообще конверт тавысыпты, вообще настроением тайды меним буьгуьн. Да, акша вообще. Кстати, передние колонки 1500. Замена 500 рублей. Тебе лишь для зарядки нужен аккумулятор. Ты не человек, ты терминатор. А ты подписан на Султан Студио? Ва. Ай, красавчик. Никита, подписывайся на Дослар ТВ. Никита, фотограф сновидений. Никита, Ленина улица с тобой. Бийдай. Бийдай ма? Бийдай. Бийдайдынъ ишинде не бар? Тап-таза бийдай. Ай, сав! Оннан да коьп туьрли телеберуьвлер Дослар ТВ каналда. Языламыз эм караймыз.